Ɛn rɛ mal wee kä yɛ, so ɛn dämandun yɛ. Lar yɛ tɛth lɔac kɛ cäŋ wä rɛw kä pay dhiec ruɔn ki̱n da̱r wi̱r yɛn da̱r wi̱r bakɛl. Inɔnɔ. Dee ner yɛn kun da̱ŋ dee plan kan ner kɛ social media. Kä dee tɛth lɔac dee lar bɔn dan lɛt kɛ kɛɛl kä pec. So dee jɔr ani can tɛth ŋa mal ki lan a mal. Ci rɛ mɛn ŋäc yɛn ɛn ɣöö lanɛ bäkɛ lɛr i̱ com ni kɛn ta̱a̱ gaŋ kɛ ɣöö dee kɔr gaŋ dee kɛ gua̱n tɛ̈r. A walɛ cä ben kɛ lɛr da̱ŋ diɔ̱k ti lan ka̱n nööŋ. Ki com ni da̱ŋ diɔ̱k ti ɛ rial kä kui̱ nuɔɔrä. La mɛ nhiam, ɛn go̱o̱r ɣä bä ruac kɛ ɣöö ɛ la mi cɔal constitution ki ŋuɔ̱t wec. Lot kɛn ŋuɔ̱t kä dee kɛ lat i̱di. Ruaacni ti ti mɛ la ka lat kɛ mɛ ɣöö banɛ kulɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ni ɣöö mɛ lat kɛ South Sudan ɛ kumɛ. Ki wëë kɛ mɛ lat ni mɛ kɔn i̱ ti raar. So bä ruac thi̱n. Ŋa̱c jɛ bä ŋäc nɛy ti ŋuanɛ. Duundɛ ɣöö gööni cɛɛn ti buk ti jɔɔc ɛ gɔaa ni ɣöö mɛ lat ja̱a̱ŋ ɛ ŋu. Ruac rɛwdɛ, ɛn göörä bä ruac kɛ kɛ kui̱ cuŋkä ja̱a̱n mɛ lät cuɔ ja̱a̱ŋ mɔ. Kä ɣöö dee kɛ ro̱diɛn cuŋ. A thilɛ gan ma ca̱a̱r. So bɛ te mal in cuɔ̱ŋ mɔ, kä dee kul te mal di. Kɛ ŋu luɔt kɛ jɛ mɔ. So bɛ ben gut. Kɛ wi̱i̱ ti kɔn te mal. Ɛn ɣöö wec dee te mal kɛ duɔ̱ɔ̱m te di. Ce̱tkɛ ɛn tämɛ te wi̱c mɔ te wi̱i̱ ti te mal te. Kuac kɛ ni ɛn ko̱r ɛn ɣöö la na yieth a kɛn. Inɔ mɛn ko̱r ɛn ɣöö mal ɛŋu. So kɛn tɔ̱tɔ̱ bakɛ lat. Tɔ̱tɔ̱ ŋäc kɔn diaal kɛ duni ɣöö bakɛ lat kɛ ɣöö bɛ kulɛ jɔɔc ɛ gɔaa ɛn ɣöö bi tin lat kɔn kɛ. Bi kɔn kulɛ a guic, bi kɔn kulɛ mɛn cɛɛt kɛ. Ta̱a̱ ti lat kɔn, bi kɔn kulɛ mɛn cɛɛt kɛ tin tekɛ South Sudan mi cɛɛt kɛ. So mi wakä kä ŋuɔ̱t, ŋuɔ̱t kɛ thok liŋ liŋ la cɔalɛ constitution. So ɛn constitution, definition ɔ thok liŋ liŋ la wa supreme law of the country. Ɛ wa jɛn ŋuɔ̱t ɛn di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ kä wec ɛn ci rial kɛ bɛ te ŋuɔ̱t ɛmɔ. Ŋuɔ̱t ɛmɔ lat ɛn la lat kɛ jɛ ca lät ram kɛl. Kä ca lät ɛn nɛy ti tɔt ti ci rɔ jek kä parliament. So la ya lät wi̱c muɔ̱ɔ̱n in general. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n bi nɛy diaal kua̱r wi̱c muɔ̱ɔ̱n bikɛ wä thi̱n. Ba wec in pay ben ala young nation ba wä moc kɛ ŋuɔ̱t ti ca rial kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n in ci rɔ rial kɛ bikɛ lɛt kɛ ŋuɔ̱t ti tɔ̱ kɛɛt kɛ ŋuɔ̱t ca da̱a̱k rɛw. Ti ŋuɔ̱t in lɛt kɛ kɛ kui̱ kɛ deec kɛ ŋuɔ̱t in lɛt kɛ dee na lɔr dee nɛy diaal pa̱a̱r. So wi̱c muɔ̱ɔ̱n kön a wi̱c muɔ̱ɔ̱n rɔɔd da̱a̱k rɛw ti kɛ nɛy di lɛt kɛ communist kɛ nɛy di lɛt kɛ federalism ki federation. Inɔ. Ŋuɔ̱t in ci mɛk ji̱n wec ɛmɔn ɣöö bä raar kä mi ci independent jek so bi ce̱tkɛ South Sudan cɛ mɛk ni ɣöö bɛ lɛt mëëdan kɛ democracy. Jɛn i̱ kual ɛ ka̱m raar i̱ kual luäk kɛ mal ji̱ America. Ko̱n ɔnɔ constitution dä go̱r involvement America. Kä go̱r ɣöö ɛn culture diaal wi̱c dee kɛ dhil ŋa̱c ba culture kɔn ŋa̱c ba constitution ba kulɛ wä duec kä luth ɛ culture in te kä na wi̱c. Ba ti tɔt article tɔt ba wä lath thi̱n. Ti bi nyuɔth ɛn wec ca ka̱n wi̱i̱ni kä dör diaal ti thi̱n mi tëë kɔn mi wec mi tëë dör ti ŋuan ti ruac kɛ thuk ti gööl ci mɛn ti South Sudan. Constitution bä ca lät kɛ cär nɛy ti tɔt la nɛy ti ŋuan ti la cɔal kɛ constitution assembly la ka mat kɛ thi̱n nɛy tɔ̱ kuany ɣän ni kä locality ni dee kuany ni kä boma ni ni kä payam ni. Dee ram a kuany kɛ dee ram a kuany kä gabayɛl diaal dee nuɔɔr kuany raan ni nɔ nɛy ti kɔ̱kiɛn ni nɔ dör diaal nɛy ti jiɛn da̱ŋ ba kɛl wi̱cdɛ ŋuan dee kuany. Dee ram kulɛ ben kɛ mɛn cɛ ŋa̱c mɛn dee gɔaa kɛ jɛ. Ba ŋuɔ̱t ba kulɛ gɔ̱a̱r thi̱n ba kulɛ ka̱m raar kä ɣöö dee nɛmɛ la̱t mi ci nɛmɛ mi ci lɛl nɛ ba ilɛl nɛ. Mi ci nɛmɛ lɛl nɛ ba ilɛl nɛ nɛmɛ nɛ bɛ la̱t nɛ nɛ inɔ. Iyɔ mi ca ŋa̱c inɔ dee na miɛt ba la̱t ba päl. So jɛn ta̱a̱ na duacɛ constitution. Constitution South Sudan la constitution mɛ ku lɛr ni wal mɔ. Duac mëë dan ni Salva Kiir Mayardit kɛnɛ Cäŋ Thon Lɛw Cäŋ. La jiök ni Cäŋ Thon Lɛw Cäŋ gɔr ɛ nɛnɛ mi kuäär nɛmɛ lɛl ni te nɛmɛ nɛ. Cäŋ Thon Lɛw Cäŋ kɛnɛ lɛ jiök ni ba dee na lip. Ci kɛn yu duec kɛnɛ Salva Kiir Mayardit kɛnɛ yu dee tɔ̱ dee kɛn jiök. Ci kɛn kui̱c bä kä Cäŋ Thon Lɛw ɛ lawyer. Inɔ mi kua puɔth ni ɛn gua̱a̱ mɔ idun la dual kɛ dɔ̱ dee näk. Kɛn ɛŋuɔ̱t mi ɛ gɔr kä lɔwä ni ɣöö di constitution duec yɛn president yɛn da̱rä wä. Ɛ bi tin lat ɛ bikɛ nhɔk bikɛ lath ji̱ bɔk mi duec ni mi ŋäc ji̱ run bok ɛmɔ bɛ na lɔ jek so ji̱ ram ɛ no̱o̱ŋ na riɛk ɛlɔ̱ŋ kɛ tha̱a̱ŋ guänh. Kɛ constitution tämɛ jɛn kul tekɛ decree in tin kɔn guic kɔn Salva Kiir Mayardit. La wi̱i̱ a lɛpɛ kä constitution ba jek ni wä thuɔ̱k car yal kä ni wä kuäärɛ jɛn bi raan woc kä jɛn bi raan lath lɛt. Mi thil kä constitution raan woc a duer a ilat. Inɔ. Kä raan bi lath than skill in cɛ gɔr ki mɛn luaŋɛ. Jɛn bi lath kɛn luaŋ in ca thiec mi go̱o̱r ram engineer ba lath ram engineer mi ca thiec kä ŋa̱c jɛ cɛ thuɔk engineering. So jɛn duɔɔp lɛt kɛ wi̱i̱ tin gɔw tin lɛt kɛ duɔɔp mi ci ma wi̱c mi te kɔŋ tin lɛt kɛ wi̱i̱ ti ca ti du nap gɔ̱a̱r kɛ ti ca rial kɛ ti ca guir. Ɛrɛ mi raan mi duer lat cɛ te against constitution. A cäŋ gat kua̱r ca dee lar ma guan president ɔ ba pal cäŋ ni kuäär himself mi a duer. Ba dhil luk a ŋuɔt bi judge bi ka independent. Ci kɛn bi tek cooperation kɛ ni in tek a parliament. Ki ci kɛn bi tek maar kɛ ni in tek a parliament a bik raan pal ram ma ko kuäär mi dee minister. Ca bi luk a ram mi ordinary mi thil position kä kuma mi cɛ duni ya. Kɛn tɔtɔ in dial kä South Sudan te thil kɛ. Lɛ na kɛ ɣöö ŋak ɛ wat Salva Kiir Mayardit, ɛ wat wut mi yal Kuɔl Manyang Juuk, ɛ wat wut mi cɔal i̱ ŋa̱t, Michael Makuei Lueth. So kɛn ɛ tɔ̱ kɛn ku survive tɔ̱. Mi cu mi jiɛɛk la̱t kä ji̱n watdiɛn ba i̱ pal. Mi nyuɔ̱n ɣöö ci na lɛt ɛ constitution kä South Sudan. Ɛ nyɔk ɛn constitution kɛ ɣöö ci na lɛt kɛ jɛ. Cɛ ben jɔɔc cɛ tekɛ negative effect kä ŋa̱t. Kä 2018 revitalized peace agreement la mal i̱ ba bi lat kɛ ruɔ̱n. Ki̱ni rɛw. Wi̱rɛ wɛl ba dak mëë kual lat mɛ kul mɛ kual a go̱r ɔ dak amɔn tɛ Salva Kiir Mayardit. Kɛ cɛ ŋuɔ̱t dhɔl guam mi cɛ ŋuɔ̱t ti duäc kɛn ɛ cäŋ thɔn lɛw cɛ ben bɔn tamɛ bɛ agreement mɛ mëë lat kɛ wi̱c mɔɔn kä ca ŋɔak gɔ̱a̱r thi̱n. Ti kɛ ti ba buɔc kä agreement. Ti nyɔk ɛ lani nyɔk kɛn ɛ Makuei Lueth kɛ Kuɔl Manyang Juuk. A thil nɛy ti kɔ̱kiɛn ji̱ South Sudan thil ɛ ŋic thi̱n kä mëë dan lat jɛ agreement. Ci lät citizen ɛ pa̱ny. Lätdä kɛn ji̱ parliament kɛɛl kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn bä kɛ gööri ti Africa Union thi̱n, ti ji̱ America thi̱n kɛn European Union. So kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn partner ti ŋuan i̱ nyuuth thi̱n a mal ca lat. Ca wä bia tekɛ power sharing ca article diaal ca gɔ̱r. Article tɔ̱tɔ̱ tekɛ ti lɛl woc thi̱n kä kɛn nɛy tɔ̱ kɛn kɛ cɔl. Ti ba woc kɛn tɔ̱tɔ̱. Nɔmɔ jɛn ta̱a̱ ko̱ thilɛ constitution mi kääpä. Cɛ cu riet bä kä ŋuɔ̱t ti ko̱ thilɛ wec thilɛ ŋuɔ̱t. Lɛ ram ɛmɛn cɛ nhɔk mi ci power mi ci jek. So nɔmɔ mi wä kɔn wi̱c. Ala däk revitalized peace agreement. Ŋu bia benefit thin kä nuɔɔrä? Thilɛ benefit ala mɛ nhiam. Go̱r kɛn yo̱o̱ mi ca däk bi kɛn kɔn tuɔk mɛ ka̱a̱t kal ti guic ɛnan. Cin tamɛ kɛn tuɔk ko̱ ba däk ni kuën nath ala mɛn cɔal i̱ census. So ba däk bɛ temi ba woc thin. Kɛn tin kɔ̱kiɛn. So kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal bi kärɛ cic mɛn mɛ bɛ tek ɣöö ba ŋuɔ̱t ben gɛr kä ɣöö ba election ba dhil lat. Ba dhil lat ɛ thil party a i̱ ɣöö thin kɛn ɛ party ni ti kɔ̱kiɛn lo̱k kɛn kɛ. Inɔ a jiɛn go̱o̱r kɛn mɔ bi kɛn lat. Köön nɛmɛ lar jɛ gɔaan ɣöö nɛy tëë tha̱a̱ny mëë dan jiɛn Salva Kiir Mayardit kɛn Riek Machar. Mi ka Riek Machar lony cɛ bi lat. Bi duɔr ŋot tëë under table. Kä lo̱k kɛn ɣöö dee Riek Machar lony köö dual kɛ kɛ election kɛn mi wa Riek Machar lony. Bɛ election lat kä bi pa̱a̱n jɛn banɛ fail köö kɛn cik anɛ ti jiɛk ku kɛn lɔ kuɔ̱k nak bɔm. Ɛn a jɛn tekɛ caap diaal ti. So go̱o̱r kɛn ɣöö mi cɛ kul te duɔ̱ɔ̱p mi ca gɛr tin diaal ti ji̱ ŋa̱t kɛ dee kɛn kul moc kɛ ram mi dee kɛn cuŋ kɛ rɔ̱diɛn kɛn ja̱a̱ŋ. Köön tɛɛ ka̱n mi liŋ ɛn ɣöö cuɔ̱ŋ kɛ raan kɛ nɛy ti ku ben guiɛɛŋ gua̱a̱ ci jiök ci mɛn ti kɛ lo̱l gar kuɔthni ta̱a̱ ban dee ŋa̱a̱cni. Wut i̱ cɔal ŋuɔ̱n min tui̱li, gar mɛ tuut kɛw gat luaŋ thil ram mi la kɛn direct kɛ mi dia president. Mi ci rɔɔd cuŋ. Ku kɛ lɛ bänh rɔ la bikɛ da̱a̱n rɔ kɔr ja̱a̱n kɛ bä ŋak yurukä dɔɔk ba kuäär bä ŋak yurukä i̱ jɛ lat in kual lat ɛ kɛn mɛn dee kɛn na kul naŋ. Ɛn köö nɔnɔ nhɔakɛ ɛn ɣöö mi ca Riek Machar mi ca cu sideline. Ca revitalized peace agreement ca ŋuɔ̱t kɛ tëë kɔn ca dak. So dee Riek dee yu tekä sijin dee ja̱a̱ŋ dee rɔ yu cuŋ rɔ dee nuɔ̱r wee dee rɔ yu da̱a̱k jiöknikiɛn. Dee campaign yu lat dee wee yu citizen yu rɔ dee wee yu ŋak pa̱a̱th. Ku pa̱a̱th nya Salva Kiir. Ku pa̱a̱n gat Kuɔl Manyang, ku pa̱a̱n nya Makuei Lueth ki nya wut nya Kuɔl Manyang Juuk, I mean. So dee kɛ cu kɛ gat ram. Dee ya kɛn ja̱a̱ŋ nyɔk dee loc kä ruec dee kɛ ciaŋ mi jiɛɛm mi ciaŋ ya la Salva Kiir Mayardit ko kɛn ja̱a̱ŋ kɛn diaal kɛ corruptees. Ca bi lat di Salva Kiir ɣöö ɛ uneducated kä garaŋ mi yɛ gɔ̱a̱r kä lat di na jiɛk dɔɔr a gɔaa mi lat kɛ ko̱r. Dee kulɛ mät ben na wee mi cäŋ a nuɔri jiɛk jak a ɣɔk nuɔri ja cam kɛ di̱cni. Kɛn wee mi näk a tha̱a̱ŋ dhubat tin kula ri̱cni kɛ dee tin guic ɛ bi pa̱a̱r kɛ jɛ näk wee mi näk a ko̱r wä tha̱a̱ŋ nath mi na̱k kɛ jalap. So kɛn diaal ciaŋdiɛn pa̱a̱rɛ. Inɔ. Kɛn tekɛ kɛ culture of superiority la raar a guic la mi di̱i̱t. Kui̱ jɛ pɛrɛ kɛ na ɛn ɣöö bi dit bi jiɛ ram ba luɔth. Lar jɛ tɛɛrɛ na mi nɛy ri ŋuan kulɛ nhɔk jɛ ba kulɛ luɔth ci dee mi lat kä rɔadu ɛ bɛ gɔaa kɛ ji̱. Namɔ thilɛ kɛ ja̱a̱ŋ kui̱ kɛnɛ. So kɔn ɛ go̱r go̱ ba namɛ ba revitalized peace agreement ba dak. Ko bi Riek Machar bɛ cu remain ɛ wi̱ni ba election cu lat malɛ mi gɔaa ba election lat. Ba cu lat kɛ tet ja̱a̱n kä ro̱diɛn bi nuɔ̱ɔ̱r ti nuɔ̱ɔ̱r inyɔn nyuɔ̱ɔ̱n nuɔ̱ɔ̱r wee di bik ro̱y da̱a̱ kam ni kiɛn. Bi kɛn yuk campaign la citizen ni kiɛn bi campaign ni naŋ raar. Ba ja̱ŋ i̱ path ba cu yurä wee. Ɛ la Kuɔl Manyang Juuk cɛ lar a teny ni wee kɔn cakɛ fail. So ko̱ cikɛ fail ci kɛn go̱r ni wee ba kum ba kam ram ni riɛn mi ri̱cdiɛn mi cɛ kɛ. Cikɛ fail ba kum bi kɛn kulɛ nyɔk kɛn kɛ ko̱ cikɛ fail cikɛ anɛ dit ba kam bi kɛn kam gaatkiɛn jɛ nööŋ kɛn gaatkiɛn parliament kɛ jɛ mɔ. Ɛnɔ ci fail ɛn jɔɔc dee kɛn kam ji̱ South Sudan kɔm. Car kɛn ɛ koc cikɛ fail bi kɛn kam gaatkiɛn ram gat a nööŋ bɛ bi lɛ la president. Kä cɛ bi lɛt ɛmɔ bɛ jam ni ko̱r jabɛ ti thin kɛ run ŋuan. Number rɛwdɛ. A jɛn kui̱ election kä la election. Mɛ lo̱k Kiir ɛ jɛ ɣöö Kiir cɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ca weeks cɛ mɛn cɛ lat jɛ ka agenda nhiam. Kiir ca week cɛ election cɛ bi luäŋ i̱ bikɛ rɔ elect kɛnɛ Riek cɛ bi pa̱a̱th. Thil ram bi yurä kä. Ɛ kä guic kɛn ja̱a̱ŋ ni kɔ̱kiɛn bä tin tekä parliament kä kɛɛl ca lo̱k Makuei Lueth mi rɔ cuŋ thil ram dee yurä kä. Mɛn kuarɛ cɛ gat itɔt kä jɛn ɛ kuäär ŋuɔ̱n. Kuɔl Manyang Juuk kuoth ɛn na so cɛ dia president. So thil ram dee pa̱a̱th kä kɛ nɛy da̱ŋ diɔ̱k tin kut tekɛ jɛ kɛ ti la jiɛŋ council. Ko nɔnɔ lo̱k kɛn dual kɛ ko lat kɛ election ko ŋäc kɛn ci kɛn pa̱a̱th ca bi nhɔk citizen. Kur ŋuani ɣöö gaŋ kɛn rɔ thin kɛn ca bi lat kɛn kɛ tɔ. So the last agenda, which is number 3. Kɛn country in te tin ku cieŋ peaceful in tamɛ kä te development. Ala kɛl kä ruaadɛ mi nööŋ ɣöö bi mal te thi̱n mɛmɛ kua lat kɛ mɔ nɛy ti ŋuan ni lo̱k ni mal lo̱k ni mal yɛn nuɔɔrɛ nɛy tin ca tiath kɛ yɔw. Ala mal la ti thi̱n when there's free, fair and regular election. Ala mi te kueny kuäärä. Mi ka̱m kɛ nɛy diaal pɛr. Kä lat kɛ ni run mi run kɛ thɔk ba dhil lat. So wec ɛmɔ la tiek mal. Kɛ mɛ näk na lɔŋ ɛ jɛn kuäär kɛn mun kɛ mɛ mac kɛ mun dun nɛy tin bia rɔ näk kɛ kɛn kuäär kɛ rɛw ti näk na wi̱i̱ mɔɔn. So mi ca wec mi ca mɔ ɛ ŋuɔ̱t gɔw ti ca lat thin. Ba kuäär cu guic ɛn wä tiek duration bi lɛt kä ŋic jɛ mɛ wä ta̱a̱m bi wä thuɔk bi dhil bi raar. So bi ku lɛt ɛ gɔaa mi go̱o̱r ɣöö bi tɛm dɔ̱diɛn bi nyɔk wi̱i̱n. Bi lɛt bi na cieŋ ɛ gɔaa. Ku bi rɔ ku lo̱ cuŋ kä tɛm rɛwdɛ ku dɔ̱diɛn ku lo̱ wi̱i̱n nyɔk. Ku mi wi̱i̱ cieŋ jiɛk bi cua jɛn tɛm dun ɔ thuɔ̱k dɔ bi cu bi raar. Ca i̱ bi lɛ nhɔk. So guam ɔ bi nɛy ri ŋuan bikɛ cua nɛy ti go̱o̱r history ku bä ruic ba ŋa̱c ɛn ɣöö bä te duɔ̱ɔ̱m bä ruic kɛ jɛ mi cɛn mi jiɛk bi la̱t bä tɛm wä da̱a̱r bä thuk ɛ gɔaa. Bi mal bɛ te wanɔ. Ben malä bi na wä lät bi development bɛ ben. Ko bi ram rɔ cu lät ko gua security. So kɛn tɔtɔ a la wec mi tekɛ jɛn kuëny kuäärä mi kuany kɛ kuäärä kɛn run la mi ci run ŋuan mi ci kɛn lɛ la run ŋuan kiɛ run dhieec mi kɛ thuɔ̱k ba kuäär dhil lat. Inɔ bi kuäär cɛ wä bɔŋ wi̱i̱ kɔam lakin wi̱i̱ rin tekɛ mal South Sudan dɛ kul te mal de kä local election. Ala wuri yal Salva Kiir Mayardit ma mi nyuur mɔn tamɛ a transitional period. Kan ni lɛlɛ i̱ ɛ term. Transitional mi dun liɛp mi te kam wo ci na jiɛn kɛ independent ca independent jɛ kulɛ wä kä gua̱a̱th in di ŋuɔ̱t wec kulɛ wä rial kä jɛ di kuäärä kulɛ wä kap cuɔ̱ŋ ɛ di nyiŋ diaal lat. So gaf mɔ transitional period la naŋ run da̱ rɛw ki ruɔ̱n. But kä South Sudan cɛ run di kun naŋ ko dok Salva Kiir wä lat kɛ election mɛ nöŋ na wä ko cɛ wä thin a kual liw ni thin ba cɛ ŋɛ liw ba ram dɔŋ ba gat a kun lat. I̱ jɛ la kuäärä. So nɔmɔ mi ku yɛn a gui yɛn wä ten ku yɛ support. Ɛn wä Salva Kiir a liw wi̱i̱ kɔam kä liaar wi̱i̱ kɔam ba gat a nyɔ nööni. Dee a kun ciek a nɛy di kɔ̱kiɛn ji̱ South Sudan. Thilɛ kɛ ram mi dee kuäär luaŋ ni Salva Kiir kɛn gaat kɛ tin bä raar puɔ̱nydɛ kɛn ca dap a la kua̱r ɔ South Sudan. Ki dee kulɛ baŋ ni jɛ kä ɣöö cɛŋ kɛl ba nyɔk ni raan kɛ ba nyɔk ni raan kɛ näk ba kuäär kulɛ jek. Ɛ duɔɔp in diɛn dee kulɛ wä jek ɛmɔ kui̱c mi. So nɔmɔ dee raan a läth wi̱i̱ dee wi̱i̱ di car ɛ gɔaa mɛn dee diɛn ɣöö kɛn nɛy ti gui̱c yɛn kɛ ti cual nuɔɔr wee wä ti. Mɛn dee kɔn kulɛ guɔ̱ɔ̱r yɛn nɛy ti kɛn ti ci kɛn kuäär gɔ̱r. Ci raan go̱r ɛn ɣöö da̱a̱ president South Sudan cikɛ rɔ̱ i̱ ri̱n ɣöö la ta̱a̱ jiaar te go̱r raan yio̱w. So pek kä ɣöö ɛn kuäärɛ a ka̱m ɛn a jiöŋ ji̱ bä nyuur dhɔr wä thil i̱ title but ba i̱ ka̱m yio̱w bi biɛt. Ɛ jɛn pek ɛ thi̱n. Ɛnɔ. Kä nɛy ti kɔ̱kiɛn lar kɔn ɛ kɔn citizen ti la ji̱ wec ti jɔɔc ɛ gɔaa ni wä dee kɔn kuäär dhil jek. Inɔ. Nɛy ti dee kɔr in dee kɔn kɔr in kul luk di kɔn kɔr in dɔŋ luk kɛ wä kɛn ci kɛn mɛn go̱o̱r kɔn ci kɛn go̱o̱r ci kɛn kuäär go̱o̱r. Go̱o̱r kɛn kuan. Ɛ jɛn kulɛ nyuur ɛ minister in nyuɔn nyuɔn ɛ jɛn kulɛ pɛl kä mɔn tamɛ thilɛ kɛ candidate in kua lo̱k ni jɛ. I̱ kɔn lan ɣöö yɛn kɔn riɛk ma ca ja̱a̱n na̱kä mi ca kul näk ba raan kul nhɔk yɛ mi dee rɔ ben cuŋ dee kɛn kul ŋäth dee thuɔ̱k. Ɛŋu ci kärɛ ku cuŋ ɔn tamɛ kä election kua lat ja̱a̱n. Ɛŋu ca ciö ran liŋä kɛ mɔ ŋak cuŋ rɔ la president South Sudan ci raan dee mi lat. Cäŋ ya ran jiö wer rol nuɔɔri wä lat dee cie ba liŋ ku ba lɛr liŋ ba kɛp. Ci raan dee lat kɛn cikɛ dual kä kɛn cikɛ thil hope. But ku kɛn nɛy ti kɔŋ lɛl i̱ kɔn diaal canɛ jiɛɛk kɛɛl kɛ ta̱a̱dan kɔn nuɔ̱ɔ̱rä ko̱ mi jiɛɛk ci bi ka̱m na awareness ko̱ ɛn cua bä kä mistake ɛ lat. Bi kulɛ go̱o̱r ɣöö bi nɛy diaal bikɛ jiɛɛk kɛɛl kɛ ji̱ ko̱ ca bil dɔl ji̱ kä rɔɔdu ko̱ kɛ nɛy ti ba dɔl kɛ cɛŋ kɛɛl kɛ mɛ lät kɛn. Namɔ dee lat yɛn ɣöö kɔn. Yɛn nɛy ti kukɛ support nɛy ti ku yɛn support ni baŋ. Whether ku ran support yɛ wadu. So you are doing nothing kä bɛ jɔɔc ɛ gɔaa ni ɣöö ŋi̱eth wi̱cɛ lɛt kɛ ɣöö ji̱ raan kɛɛliw. Ti̱i̱ kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kä ɣöö wec in ti̱i̱ thi̱n dee ji̱n dhil ɛ kuäär thi̱n. You know ci kuäär ci dee guic ram mi dɔ̱diɛn kɛ ɣöö thil ram dap kɛ la kuäär. Mi ba biɛl kuäär nɛn guay ɛ gat thi̱n ba yɛ guic ɛ lat. Kuäär mi ba bin jek raar kä ta̱a̱ socialization min na bin pi̱i̱th kɛ jɛ. Kɛnɛ ta̱a̱ gɔ̱rä gɔ̱a̱r jɛ kä pi̱i̱th na kɛ jɛ. Cak jɛ ji̱ dun ɣöö thilɛ biɛl mi nyoth bɛ bi nyoth a ci di̱t ci lät la ba kulɛ guic ram mɔ da̱a̱ kuäär. Ko̱ nɔnɔ kɔn diaal kɔn kuäär. Ɛn raan kɛɛliw go̱o̱r ɣöö da̱a̱ kuäär gua̱a̱th in la ɛ citizen thi̱n. So mi ji̱ ram mi ku support ni ram mi ci kuäär go̱r. Go̱r ni wä dee yɛn kulɛ buɔth ni rɔ kɔɔr ran yɛn jɛn wat ni mɔ. Thilɛ mɛ lɛt. Thilɛ mɛ lɛt kä bɛ jɔɔc gɔaa ni wä thil i̱ hope. Kä ji̱n bä ci rɔ ŋäc ci rɔ ŋäc ni wä ji̱ raan. Ko̱ mi ji̱ raan. Kä ji̱n gat wec in guam. Cɛ dee ka̱n ci tin diaal in jɛ kɛ citizen wi̱c ci dee go̱r ni wä bi tɛɛ duɔr thin mi bi maan. Ko̱ nɔnɔ kulɛ gɔaa nɛy ti buth rɔ kɔɔr wut mi a Riɛk Macar ko̱ Riɛk Macar go̱o̱r ni jɛn president. Go̱o̱r ni jɛn kuäär cɛ go̱o̱r ɣöö wëë rɔ buɔth mɛ kulɛ tekɛ jɛ kä thiec jɛn ɣöö go̱o̱r ɣöö ba election dhil lat bä rɔ cuŋ la kuäär cɛ lar ɣöö bä rɔ lɛ la minister. Ki bä wä tɔ kɔɔr ji̱n ŋa̱t i la deputy mi ca yuɔr gɛɛk kɛn thɔŋ mi thil lat mi ci ro̱ŋ kɛn kuäär ni run ci mɛn lɛ Taban Deng Gai. Inɔ. Nɛy ti ku ja̱a̱ŋ support tin ku nuɔɔr wee wun support so jɔɔc ɛ gɔaa ni wee mɛn lät yɛn. Mi thil luaŋ ku lät yɛn i̱ wee ja̱a̱ŋ kä ruec. Kɔn canɛ go̱r minister tin ka̱mɛ kɔn canɛ go̱r ti nyuɔn nyuɔn ka̱mɛ kɔn tin thil raan responsibility thin. Ku gaat mi nhɔk kɛn nhɔk kɛn i̱ wee ɛn kuäär in di̱i̱t a tekɛ ja̱a̱ŋ. Bɛ kul lät cie bi nɛy kulɛ luar. Ku bi rik diaal bi ja̱a̱ŋ kulɛ lat but bi raan kɔn kulɛ jek kä lɔr thil mi jek kä South Sudan. Kɛ ɣöö pɛl ja̱a̱ŋ ca kɛ ja̱a̱ ci kɛn lɔr ca wä moc kɛ cam mi kuk kɛ nal nɛ kɛn kui̱c kɛn ɛ kɛn näk naar. Kɛ ɣöö jiök raan ɛ tha̱a̱ny ni ba ka̱n ti dun ɛ bök. Inɔ. So kɛn tɔ̱tɔ̱ run ɛn tɛkɛ kɛn dɔ̱ lɛt ja̱a̱ŋ kɛ dɔ̱ bɛ wä wi̱i̱ ja̱a̱ŋ ni bɛ wä ben wi̱i̱diɛn cɛ kɛl bikɛ wä bɛ wä pɛn wi̱i̱diɛn cuk kɛ ja̱a̱ŋ kɛɛl. Näk kɛ na kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ ɛntäŋ. Nɔmɔ jɛn dee lat yɛ mɔ ko̱ yɛn raan la tekä wä bi duɔr support kä bi ŋa̱c ɛ gɔaan wä mɛn ku support ɛŋu. Ɛn ni jɛn dee lat yɛ mɔ walɛ bia tɛm mal. Bye bye.